Boa tarde ba maluk rona-na'in sira hotu iha Timor laran tomak, liuliu espesiál ba Oekusi Ambeno. Agora daudaun ita dada lia ho señór Pedro da Cunha Buku Pai da Silva, hanesan mós eis-sekretáriu Komérsiu Indústria ba membru autoridade governu autoridade sesante. Oke, loron di'ak. Loron di'ak, boa tarde. Sekretaris, hanesan membru autoridade sesante, governu autoridade sesante, asume mós kargu sekretaris Komérsiu Indústria, oinsá ho ita-boot nia observasaun ka ita-boot nia haree kondisaun ou situasaun iha governu atuál agora, iha nonu governu, liuliu ba governu autoridade RAEOA. Di'ak, uluk nana'in, molok ha'u atu, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia boa tarde ba rona-na'in sira ne'ebé ke akompaña live ida-ne'e, live husi média online ka média online APV 23 Online News. Ha'u-nia boa tarde i hakuak boot ba rona-na'in sira iha Timor laran tomak, liuliu ba iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno rasik. Di'ak, hanesan eis-sekretáriu sesante, em primeiro lugar, wainhira kuandu ita-nia mandatu hotu, hamutuk ho Sua Exelénsia Prezidente Autoridade sesante, señór Arsénio Paixão Bano, ne'ebé ke fó konfiansa mai ha'u, ba ami na'in sia, inklui mós atan ha'u hanesan hetan fiar husi Sua Exelénsia Prezidente Autoridade sesante, ne'ebé ke fó konfiansa hodi ha'u asume pasta ida ba Sekretáriu Rejionál Komérsiu Indústria. Wainhira kuandu ita-nia mandatu remata, ita hanoin pozitivu katak autoridade ne'ebé ke mai kontinua ne'e sei kontinua saida mak husi primeiru autoridade, segundu autoridade, to'o ita-nia mandatu, terseiru autoridade ninian ne'e, ita hanoin katak sei kontinua. Mas afinál, infelizmente, to'o wainhira tomada de pose, molok tomada de pose, autoridade atuál, promesas buat barak ke sira promesa, maibé no fim tinan ida komesa la'o-la'o, ita akompaña hanesan eis-sekretáriu rejionál, ita sente triste. Nu'udar ema Atoni oan ida, ita sente triste, tanba dezenvolvimentu paradu durante tinan ida. Depois tinan ida liu tiha maka sira foin komesa book fila fali. Mas liga ba asuntu ekonómika iha territóriu rejiaun ida-ne'e, ita nota katak sirkulasaun orsamentu, sirkulasaun orsamentu ba rai-laran, liuliu iha rejiaun ida-ne'e mate tebes. Tanba kios ki'ik sira ne'ebé ke empresta osan iha banku, iha grupu kooperativa sira, to'o sira hetan hanesan ita hasoru malu sira, grupu sira ne'ebé ke ita forma, ita hanoin katak autoridade atuál atu kontinua. Mas sira hato'o sira-nia preokupasaun ba ita katak nusá mak iha ita-boot sira-nia mandatu sei buat hotu-hotu, osan kuarter 10 sen ami sei hetan, mas to'o autoridade ida-ne'e sira haree de'it ba projetu infraestrutura, ba asuntu ekonómika mate, paradu. Oke, baik, sá ita-boot bele haree kona-ba asuntu ekonómika rai-laran liuliu ba Oekusi Ambeno, hanesan Autonomia Espesiál Oekusi Ambeno. Hanesan sekretaris sesante, sente triste ka lae wainhira iha Ba buat ne'ebé ke ita simu husi ita-nia komunidade sira-ne'e, wainhira kuandu sira hetan, sira koñese, tanba liga ho ha'u-nia anteriormente ha'u hanesan eis-sekretáriu, sira hato'o sira-nia preokupasaun, ita nu'udar lideransa ida, ita sente triste. Tanba preokupasaun ne'ebé ke sira hato'o la'ós dehan katak atu destroi ka atu kontra autoridade atuál, lae, maibé ita sujere para oinsá bele haree asuntu hotu-hotu tenke la'o hanesan. Labele infraestrutura mak la'o de'it, mas ba asuntu ekonómika labele la'o. I piór liután, se hakarak fó oportunidade, fó oportunidade di'ak, oinsá atu sirkulasaun orsamentu ne'e bele la'o di'ak, oinsá mak labele kontrata Atoni oan maka sai asesór, mas tenke kontrata fali ema husi nasionál maka mai iha servisu iha rejiaun ida-ne'e. Tanba wainhira kuandu ita akompaña, wainhira kuandu kada sesta sira komesa fila ona ba Dili. Segunda fila fali mai iha Oekusi. Entaun signifika katak sira servisu iha ne'e, osan sirkula, osan sirkula iha kapitál, rai-boot. Entaun iha ne'e mate tebes. Mate tebes. Entaun signifika komunidade iha, signifika iha ne'e susar tebes para sira-nia hanesan fa'an modo tahan, ikan ruma, sira buka para atu bele sustenta sira-nia uma laran, nesesidade uma laran, paradu. Entaun ita husi informasaun, notísia, ita akompaña notísia katak loron ida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sei mai Oekusi hodi halo konsultasaun ho Atoni oan sira hotu. I espera katak wainhira kuandu iha mudansa polítika ruma, iha mudansa polítika ruma, hanesan sekretáriu rejionál ida, husu para atu bele tau ema Atoni oan ida, i Atoni oan ne'e bele haree Atoni oan hotu. Oinsá bele haree Atoni oan hotu liuhusi nia servisu rasik. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.